Nŏ ôč mui bi mni jăk Aê Diê, lŏ ƀuh jih jang, anak jih jang Dêga, drei dôk hlăm tar ƀar dôk hlăm klei khăp iêng, arăng hĭn, drei lăm êtŭm, sôk ƀuh, mta dơ̆ng, hlăm êwa angĭn, đăo Aê Diê, hlăm klei mngač. Snăn hĭn, si ngă ñu pia đăo Aê Diê dôk hlăm klei mngač. Ƀiădah drei phung đăo Aê Diê lĕ ñu dôk hlăm klei mngač, ñu dôk hlăm klei mmăt, ƀiădah lu hĭn phung drei đăo Aê Diê ăt dôk hlăm klei mmăt. Snăn, ƀiădah si ngă kâo čiăng blŭ snăn, ƀiădah klei bi ngă hdơ̆ng drei. Snăn, klei bi čŏng ăl hdơ̆ng drei. Klei bi kčŭt hdơ̆ng drei. Anăn ơ jih jang găp djuê anak jih jang Dêga, klei anei kâo čiăng blŭ, kâo čiăng yăl dliê kơ sa čô mnuih, leh anăn đăo Aê Diê, leh brah mnuih đăo, brah mrâo đăo ti mthâo. Ƀiădah mnuih tŏng jăk bruă Aê Diê leh, tŏng hriăm klei Aê Diê blŭ leh. Snăn hlăm klei sa čô Y-Krač, arăng phung công an Việt Nam, leh anăn čŏk ênoh krư̆ digơ̆ 12 thŭn anăn kbiă mơ̆ng hlei. Yơh, kbiă mơ̆ng tlâo čô phung ayŏng adei mah jiăng drei. Msĕ si ñu mâo leh hlăm anăn, hlăm pô blŭ, hlăm video bit công an ngă bằng chứng. Msĕ si wăt pia hlăm bằng chứng, ngă gơ̆ng jơlan, čiăng krư̆, čiăng lư kơ Y-Krač gơ̆, hlăm anăn ñu mâo tlâo čô nhân vật, anăn drei ƀuh leh mơ̆ng êlâo. Snăn drei ơ jih jang phung anak jih jang Dêga găp djuê. Si ngă sa čô mnuih phung đăo drei ngă snăn. Tơdah drei lŏ hĭn drei mă tŭ klei đăo kơ Aê Diê, drei đăo kơ Aê Diê. Drei si ngă, drei amâo dưi ôh klei klam kyâo bi kal. Djŏ mơh arăng lač kơ drei, leh drei kčŭt klei kglia, dôk anăn djŏ arăng lač kơ drei hdĭp hlăm phung Satan yang jhat. Êlâo anăn pia phung Satan yang jhat, phung ƀai, phung ngă kơ mnuih, drei phung đăo Aê Diê, drei amâo dưi ngă kơ mnuih ôh, drei amâo kăn dưi kčŭt arăng lei, ƀiădah drei mâo klei bi pap drei, hdơ̆ng drei. Leh anăn drei huĭ kơ djiê, leh anăn drei huĭ klei knap, snăn. Y-Lư anăn jăn mnuih gơ̆, jăn Y-Krač gơ̆, mă phŭn gơ̆, snăn. Klei đăo kơ klei bi mtlaih anei, ih thâo hă, Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng phung jhat ƀai. Aê Diê bi kdơ̆ng hŏng phung mgao. Aê Diê bi kdơ̆ng phung djiê mnuih. Ƀiădah drei ngă klei bi djiê mnuih. Snăn drei đăo kơ Aê Diê. Leh anăn bất cứ giáo phái nào, hlăm pia thuộc về Tin Lành, Cơ Đốc. Snăn dôk hlăm lục nhân, dah lač drei phản bội, drei Y-Lư digơ̆. Si ngă klei blŭ, si ngă klei huĭ, anăn atê, năng ưng dŏ anăn. Dŏ anăn dah hoàn toàn ih soh hlăm klei ih blŭ, Aê Diê dah brei ih pap brei mnuih ƀuh soh ih, anăn kah Ama ih hlăm bê srăng pap brei. Anăn drei huĭ. Aê Diê dah đăm huĭ ôh kơ pô thâo bi mdjiê kđeh, brei ih huĭ bĕ kơ pô thâo bi mdjiê mngăt. Wăt kơ srăng đei nao hlăm wăt huĭ. Snăn drei amâo huĭ ôh kơ Aê Diê, dah drei huĭ kơ mnuih. Klei djiê, arăng čhap blư̆. Leh anăn ñu amâo mâo dua tlâo blư̆ dơ̆ng ôh. Ƀiădah anei hĭn klei djiê, ñu nao hlăm dua tlâo blư̆. Tơdah drei đăo Aê Diê amâo mâo klei tŭ dưn ôh, ơ jih jang phung ayŏng adei. Msĕ si klei kčŭt, klei kglia, bi ngă hdơ̆ng găp, bi lư hdơ̆ng găp, bi khai, klei djŏ, klei khai, drei bi khai, ƀiădah amâo djŏ klei khai. Snăn. Klei mbĭt, mĭn mbĭt. Ƀiădah bruă mơ̆ng đăo kơ Aê Diê, mơ̆ng čiăng klei lăn ngê, čiăng ak, dah bi năng kơ ƀuôn pŭ Aê Diê. Yang gah ih dŏng đru tĭng phung Satan leh. Bi bŏ tian phung Satan leh yang jhat leh. Arăng tlao kơ kiă, arăng čiăng krư̆ drei, arăng bi mdjiê drei, arăng bi mdưm drei, klei soh lu. Mâo leh yuôm ta, khi leh klei ih đăo kơ Aê Diê anăn. Msĕ si Khua Yang Yêsu arăng nao kơ klei arăng pŏng ti kyâo bi kal, arăng nao klei bi mdjiê. Ih thâo mơ̆ Yôna kơ ka lĕ kơ Khua Yang Yêsu, si srăng jing. Ñu srăng rŭt kuai ñu pô, leh anăn tian ñu srăng čah. Yang jhat hai kă ñu. Leh Y-Pêtrôs mâo mơ̆n klei ñu hngah. Ñu mơ̆ ti mâo thâo ôh. Y-Pêtrôs ñu lač kơ mâo thâo pô anăn ôh. Knŏng leh ñu mâo pô thâo ôh. Tơdah si ngă. Mơ̆ng anăn ñu mâo klei soh, leh ya, ơ Khua Yang, ih pap brei kâo. Nah, pap brei đa. Ih leh kâo hngah leh. Čih brei pô mâo thâo, nah. Anei hĭn, yua hngah ôh anei. Sa čô lư tơrang tăm yơh, brei phung, huê phung Satan yang jhat yơh. Ơ, tơrang. Tĭt nŏk klei đăo drei, dŭm. Klei drei đăo, jim bĭt, dĭt bĭt Khua Yang. Khua Yang leh ih pơkhăp tơ̆ng ih khăp Khua Yang. Ih bi pap tơ̆ng ih pap Khua Yang. Ih srăng bi mguôp tơ̆ng ih bi mguôp Khua Yang. Klei drei pioh mông wah lač, čiăng mâo klei đăp đa klei ngê. Yang bi rai bruă jhat. Jhat ƀai. Knŭk kna Yuăn, leh ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Ih tŭm ƀuh ngă ñu brei klei jăk brei hă. Ka lač jăk phung mă bruă hlăm ñu ăt ñu bi mdjiê mơ̆n. Ñu čiăng bi rai mơ̆n. Kơ anei hĭn. Ñu amâo lui drei sa đăo. Yang jing hlŭn mnă kơ ñu. Ƀiădah drei đăo kơ Aê Diê. Mâo klei sĭt nik. Drei mâo klei yuôm. Ya yuôm, tơdah arăng ni kơ drei, arăng ƀuăn kơ drei. Drei amâo mâo yuôm ôh, tơdah ơ pô jih jang phung ƀuôn adei, ayŏng adei. Brei ih mâo klei bi mlih brei, đăm ngă ôh. Mơ̆ng anei kơ tluôn, brei ih đăm mĭn bĕ, ih đăm ngă. Tơlơi jim bĭt, dĭt bĭt Khua Yang. Mơ̆ng tơlơi. Leh hĭn, drei mâo jim bĭt, dĭt bĭt Khua Yang. Nao sa čô mâo klei, čô ênguôt leh anăn dua tlâo čô mâo klei mơak. Ih mâo mơ̆ng anak ih mơak ih, ih dôk pơ sang arăng pui ih. Bi gơ̆ mơ̆ng anak gơ̆ ăt gơ̆ klei ênguôt mơ̆n, tơdah sang war anak ră krư̆ dôk čăm ti leh rua. Yơh čăn phung tlâo čô leh lu čô ngă klei bi kơ leh. Leh anăn kčŭt dăng kŏ, leh anăn lư, ngă gơ̆ng lăn ktrâo brei. Brei ih phưi lui hĕ tŭ anăn. Brei lui hĕ tŭ anăn. Đăm ngă tŭ anăn, ơ jih jang, anak jih jang, Dega, brei kăp ih. Tơdah drei čiăng đăo Aê Diê, brei ih đăo tui si klei ih ƀuăn, tui si klei ih blŭ. Đăm ih kmư̆ ôh, leh anăn ih srăng tui ih pô. Tŭ anăn jing ama klei luar. Tơdah yang jhat jing ama klei luar. Ñu amâo sa mta klei sĭt nik ôh, hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 8 êlan 44 ñu blŭ leh. Ama klei luar, Aê Diê, amra hriê, ñu srăng phat kđi, phung gao, phung kah lĕ, phung bi mnuih, phung ngă kơ mnuih. Snăn. Jih jang phung drei phung đăo, drei wăt khai tâm bĭt drei amâo soh ôh. Ƀiădah, lư, leh anăn klư̆, leh anăn brei kơ arăng ngă, sa čô huê ƀăng mông gu, huê ƀăng dăm. Sa čô deh, tŏ čăk, mâo čŭng mâo êka ôh, brei huê ƀăng dăm, si ngă dăm. Ñu phưi mă hă, ñu phưi, ƀăng dăm sa kĕ, sa čô deh mâo klei čŭng lu mta. Lu klei mta kơ ruah. Ti ih msĕ mơ̆n. Phung drei sa čô pô mnuih đăo Aê Diê leh, leh ih huê kơ phung Satan yang jhat. Ih amâo mâo tŭ dăm, ih amâo dưi bi mâo klei bi pap brei ôh. Brei ih lui hĕ knuih čhă brei ih. Hriăm bĕ klei ih blŭ, tui si klei ih ƀuăn leh. Pô lač tơrang yơh. Brei ih đuĕ kbưi mnăn, anăn jing bruă anăn bruă Satan. Bruă anăn bruă yang jhat, ƀiădah bruă mơ̆ng Aê Diê. Ơ, ăt mơi bi mni lač jăk Aê Diê. Ăt mơi kơ jih jang phung đăm tê. Dega tŭ mŭt hlăm bruă anei dih. Đăo Aê Diê hlăm klei ngă. Ăm jih jang anăn.